O phanglimos maškar o Del hai o Avram. Cana le Avramos sas 99 bãrš, o Rai sicadiol le Avramoske hai phendeas: Me sem o Del mai zuralo, phir angla mande bidošaco. Hai si te cherav ãc phanglimos maškar mande hai maškar tute. Hai si te bariarav tut but mai but. O Avram čudea pes le mosa ke phuv, hai o Del dea leske duma cadea: Dikh muro phanglimos cai cherav les tusa: si te aves o dad bute neamurengo. Nai te mai bučos Avram, hai si te bučos Avraam, cã cherdem tut te aves o dad bute neamurengo. Si te bariarav tut but mai but. Si te cherav anda tute but neamuri. Hai anda tute va nclena thagara. Si te ncherav muro phanglimos maškar mande hai maškar tute, hai ke čhave cai avena pala tute, andã ãc neamo ande aver neamo. Cadava si te avel muro phanglimos vešnico, cašte avav chiro Del, hai ke čhavengo cai aven pala tute. Tuke hai ke čhavenge pala tute si te dav o them cai bešes acana sar strãino. Saoro them Canaan te avel tumaro vešnico, hai me si te avav lengo Del. Hai o Del mai phendea le Avramoske: Te ncheres muro phanglimos, tu hai ke čhave pala tute, andã ãc neamo ande aver neamo. Cadava si muro phanglimos, cai te ncheres les maškar mande hai tumende, hai chire čhave cai avena pala tute. Sea so si rig muršani maškar tumende te aven čhinde tele. Te aven čhinde ando mas tele, hai cadava te avel o semno phanglimasco maškar mande hai tumende. Co purimos de 8 ghesengo, čhavo de rig muršani anda tumende te avel čhindo tele, andã ãc neamo ande aver neamo. Icã si robo biando ando kher, icã si chindo lovența catar ãc strãino, cai nai anda chiro neamo. Si musai te avel čhinde tele cadichita o robo biando anda o kher cabor cova chindo pã lovende. Hai cadea muro phanglimos te avel zureardo anda tumaro mas, sar ãc phanglimos vešnico. Ãc murš cai nai čhindo ando mas tele, te avel dureardo anda o maškar pe neamosco. Ušteadeas muro phanglimos. O Del phendea le Avramoske: Te na mai acheres ke romnea Sarai, laco anav si te avel Sara. Me si te binecuvintiv lan, si te dav tut ãc čhavo anda late, hai si te binecuvintiv lan, hai si te avel e dei bute neamurenghi. I thagara neamurenghe si te nclen anda late. O Avram čudea pes le mosa ke phuv, hai asaia andã pio ilo, hai phendeas: Te mai biandol ãc čhavo manušesche 100-aco bãrš? Mai daštil te bianel e Sara cãl 90 bãrš? Hai phendea le Devleske: Te giuvindil o Izmael angla tute. O Del phendea leske: Čačimasa, chi romni e Sara si te bianel tuke ãc čhavo, hai si te čos lesco anav Isac. Me si te cherav muro phanglimos lesa sar ãc phanglimos vešnico, andã leske čhave pala leste. Hai ando Izmael ašundem tut. Binecuvintiv les, si te cherav te bariol, hai si te bariarav les but mai but. Si te avel o dad 12 thagarengo, si te avel ãc neamo baro. Dar muro phanglimos te cherav les le Isacosa, savo si te bianel les e Sara, gi bãršãche vremea cadaia. Pala so dineas duma lesa o Del, vazineailo catar o Avram. O Avram lileas pe čhaves le Izmaelos, hai saorãn cai biandile sas andã lesco kher, hai saorã robi cai sas chinde pã lovende, sea so sas murš ando kher le Avramosco, hai andã codova ghes circumcisardea len. Čhindea len andã lengo mas tele, cadea sar poruncisardea leske o Del. Le Avramos sas les 99 bãrš, cana sas čhindo andã piro mas tele. Hai leske čhaves le Izmaelos sas les 13 bãrš, cana sas čhindo andã piro mas tele. O Avram hai peo čhavo Izmael sas čhinde tele, chiar ando ghes codova. Hai saorã manuša andã lesco kher, robi biande andã lesco kher, sau chinde pã lovende catar ãl strãinea, on sas čhinde tele andã than lesa.